Bon le tang. Ada na bon bat bat. Bán sũan bo, sễm ai. Yoc ễ rien mai tễ thang. Nào kìa, một người xem nữa kìa. Bình luận tỡ, yỗn chơ dáng tỡ, noau nhêng nâi. Pruam ũat nơ. Hái pruam rien bài 42 nơ, bài Bo Yiang Toâq Loah. Pruam ũat parnơi nơ. Chắc noau nhêng nâi noâng. Têq lứq tỡ bữn noau bình luận cho trang dáng, trô lứq ễ rien nơ. Trò chuyện này. Bình luận cái đó. Bình luận đó. Bài 42 nâi ki pa gam đô nơ. Pa gam đô nâi nơ. Đô nâi, mi, son nơ. Tâng clống gam đô nâi ki án bữn dếh gam, yo gam đô hơ. Án bữn tâng clống ki gam son hơ, gam fa. Cũng có thể là mi thứ, rê thứ ha, cớp la thứ. Chọn điệu nâi hơ, style nâi hơ. Ừ, style nâi. Ki điệu style ki yáng nâi hơ. Chọn điệu số 10 nâi la têq nâi, số 10 nâi slow ballad, hoặc là số 12 nâi 16 beat ballad, hoặc là số 13 piano ballad la têq nheq hơ. Nói chung là ballad ki. Ừ. Còn tiếng ki tiếng ntrớu la chơ, tiếng hơ. Nâi tiếng nâi, voice nâi. Tiếng ntrớu la chơ. Nhớ vô nào. Bài 42 nâi, chọn gam đô cớp điệu ballad, chơ, moâm chơ bài nâi nơ. Chọn bài canŏ́h ễn. Chọn bài canŏ́h ễn voai. Ntrớu mới rien, bài ũat ntrớu nơ. Mới bình luận tỡ, yỗn chơ dáng tỡ. Noau nhêng mới na. Ntŭk bình luận chơ tễ năng. Bài Tôl Mi Con nơ. Bài Tui Mi Con ki pa gam đô hơ. Gam đô. Pa gam đô bài Tui Mi Con. Chơ moâm điệu ki, điệu ballad chơ. Điệu ballad hơ. La chơ la. Nâi, chọn điệu 16 beat ballad nâi. 16 beat ballad nâi. Số 12 ki. Trang tễ ŏ́c mới trang số máh léq ma, ŏ́c ki số ki. Chăm lòng con chuối ngày giờ này, chăm lòng con để con say mê Ngài. Vực con vươn lên khỏi chốn tối tăm tuyệt vọng. Vực con vươn lên khỏi nghi ngờ và sầu não. Thì con sẽ hát chúc tán ngợi khen danh Chúa. Xin thần linh đến chạm vào lòng con Chúa ơi. Sngek tễ chang tơ bok nơ.